Palan dee rɔ wä kɛɛl. Diɛw ni tekɛ lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ diɛw kɛn kɛ ben. Lɛr nhiam ni ɣöö guir palandan rɛy luaakdan wanɛ. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ni ɣöö te kɔn kɛ agreement. Ti thaak mi dee kɔn a tuuk kɛ jɛ, ti thaak mi dee kɔn palan dee kɔn kɛ jɛ. Ca lar ni ɣöö kɛ ɣöö jɛn juɔk nhiam kä kɔn. Juɔk tin wä bi wä ben, sa school banɛ jɛ tuuk kɛ thaak wäl, ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn, thaak wäl kɛl dee kɔn kɛ jɛ. 9:30. So banɛ jɛ tuuk kɛ jɛ, and then thaak wäl kɛl dee kɔn cu gäk. Ni wen la tuɔk kɔn kɛ thaak wäl mostly. 9:30 to 10:30. Mi cɛ kɔn cuɔp ɛ can lɛ, ci kɔn 11, ci kɔn ɛ bäl. Kuɛ di pän kɛ guer la bä kɛ kɔn. Mɛn dɔ diɛn ɔ, ci lar cɛ ben kɛ use, tin la use North America. Ɛn ɣöö kɛ cäŋ 17 kɛnɛ 18 kä pay ŋuan. Kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, te kɛn kɛ fundraising mi ba lɛl kä Minnesota. Mɔ cɛ ben ala lɛr ni ɣöö mi ci cäŋ mɔ mi ci ŋa̱c bi rɔ rialikä kɛ jɛn weekend ɛmɔ. Kiɛ däman ni kam ɣöö dee ji̱ moc kɛ more information. Lɛr ɛnɔ diɛn ɣöö kɛ juɔk bi ben nɔ. Dee board bi elder kɛ pastor kɛ nɛy ni rɔm kɛ yio̱o̱k kɔn, dee kɛ tekɛ meeting kɛ jɛ. Kɛn thaak kɛn ɛ George. Dɔ̱ŋ yɔ ba kɔn lar thaak kɛn ɣöö dee raa thaak kɛ jɛ kɛ jɛn juɔk bi ben nɔ. Ti̱ti̱ kɛn lɛ ri kɔn min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ guer kɛ kɛ ɣöö bi kɔn nyuur ɛ gɔaa. Kä bi kɔn rɔ moc naath bä ti ba gua̱a̱th pal ɛ naath ba ka̱n ɛ kɛ. Especially gaat kɔn ɛ cikɛ bi lɛ, cikɛ bi run around. Bi pastor bi bäth. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ lɛr kɔn ti bɛ bi math kɛ. Dɛn bakɛ mal. Ɛ lɛm tekɛ Kuoth. Kɛ lɔaac in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi jɛn in ca lat mi naan ɛ man cuɛɛn. Kui̱ ɣöö canɛ gua̱a̱c nyuur ni mi ci kuɔn ɛ jɛn. Canɛ kuëër ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn te gua̱a̱c nyuur mi cɛn ɛ. Ba cɛ bom. Thil gua̱a̱k ken kɔn bap dee dɔŋ ɣöö dee kɔn mi gua̱a̱c nyuur mi dee kɔn pal. Ba cɛ bom tet ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö bɛ tuɔɔk. Dee kɔn lar Kuoth a bap kɛ raan. Kɛ ɣöö na remember cäŋ in nhiamdiɛn ben ruac kɛ raan luaak ɛmɛ. Ɛn ɣöö du mi nhɔk jɛ. Di wi̱ny wut in nɛ kun. Dee yɛn i̱ luɔk ku dee ni pal luaak ɛmɛ. A cäŋ lɔ̱ŋ mi ci kɔn wä pal luaak in lɔ kɔn a pal thi̱n. Luaak kɔc ɛlɔ̱ŋ ci hit ci lät. Kä min gua̱c i̱ waŋ nɔth. Cɛ tɛm mi ciɛ guic i̱ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ mi ciɛ ga̱k ɛ yɛ tin. Cɛ wut mi di̱i̱t mi la bä mi la het ben ɛ lɛp. Mi la rɔ̱da nyoth ɣöö tëëkɛ mi guic mi cɛ nhɔk ɣöö dee kɔn pal kɔn thi̱n. Cɛ wä plead la ram mi ca ŋa̱c ɣöö gua̱a̱r dee kɔn thi̱n ca kɔn guic gɔaa thi̱n. Amäni mɔ ci Kuoth thuɔ̱k bä lɛp. Ca kɔn bä nhök ɣöö dee nɛ bä dee thuɔ̱k. Ka̱m dee kun liak kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ lɛp. Kä guɛcɛ jɛ a tuk kä ti ŋuan ti go̱o̱k ti bi tuɔɔk. Kɛ juɔk kä pay wä cɛ company mi cɛ yɔt telephone mi la lät building mi ti ca cuali prefab cɛ rial kɛn wä. Ba kulɛ no̱o̱ni jɛ ba wä kiɛk gua̱a̱m cieen rial kɛ ba kiɛk. Ci kɛn jiök kä tuŋ ni kä small church. A wä kä middle, a wä kä large churches. Lɛ nɛy kanɛ. Ɛn kuan a tuk ɣöö mi ca ja bay lɛ kä luaŋ mi tuɔt. Dee daa yio̱o̱ni. Cɛ jiök jɛn in go̱o̱r liɛŋdɛ. Cɛ mi jiök mi luaŋ mi tuɔt. Kɔn te nɛy kä southern part of Kansas City, Missouri ni wan. Jɛn gua̱n te company diɛn. Kä yɛn kä Omaha, Nebraska, cɛ jiök a cɛ wä mi cia mun kɔk mundun. Bakɔ ben kɛ jɛn luak kɛ ca rɛn kä ni wun small church mi tekɛ about 2400 square feet. Bakɔ no̱o̱ŋ bi nɛn wä go̱o̱r local contractor mi bi foundation dun bi rial kä jɛn bɛ luak mɔ kiɛk thin ɛ kum. Cɛ thuɔ̱k ca building dun. But ka̱rä bä dee kɛn pi̱w kɛ kɛ ŋut dee rɛc jɔw ciɛ la̱tda. La̱tdun. Cäŋ a jiök kɛ yio̱w ti ki̱thi tin dee yɛn kɛ go̱r kɛ wä bak a building kɔk kɛ yio̱w ti 44,000. But yio̱w tɔ, it's not included ɛ wä kiɛk dee thi̱n, kiɛk dee piny gua̱a̱th ciaŋ ala kɛ cie, it's not included. Cä jiök kä kiɛk dee thi̱n dee a yio̱w ti lɛ jɔk ɛ la̱m. Cäŋ a jiök the rule of thumb ni ɣöö kɛ yio̱w ti kuɔn ɛ kul kɔk ala duɔ̱p lundä kɛ. That mean 44,000 plus another 44,000. Dee luaak dun cuɔ̱ŋ a bɛ tɛn ɛ wa̱a̱ kɛ thil mi bɛ run. Jɛ lat ɛmɛ 44,000 plus another 44,000 bɛ kula 88,000. Ɛ jɛn bɛ kula lundɛ point structure kɛnɛ foundation dɛ kɛ kiɛk dee thi̱n kɛ ŋu kɛ everything. But tin kula detail rɛy dɛ la ka̱r mɛ kɛnɛ pi̱w kɛ ŋu tin ba bä lat nɛ kuɔn cɔl i̱ expert electrician ni kɛ ŋu all this. Cikɛ tekɛ project. Ala wä ji̱n bä kula nyɔk go̱o̱r raan ji̱n mi bɛ ka̱r mɛ ku bän lat thi̱n kɛ bɛ pi̱w bän jam bi te thi̱n kɛ ŋu ŋu all this. That mean mi ciɛ guic at least 110,000 around there. Oh, ka̱n mun kɔk. Ka̱n mun kɔk. You see? Mi ca mun kɔk. Kä mun, I also look. Te mun ti te about 10,000. But kuɛ yɛ wä dee ka mun ti ti dee. Ti te 10,000, ti te 15,000. Kuɛ yɛ wä kukula mun ni di. So banɛ kul go̱o̱r wä bi dee kɔn jek lan bi dee cheaper through city of Omaha. Yɛn gaat ti ti kɛ wä ma bia kɔn lo̱k yɛn. Ko first of all banɛ land jek. Mi canɛ land jek, then we look toward wä banɛ building lo̱k jek. This small church ti dee mɛ kɔɛ a mɛ pa̱a̱r gua̱a̱r kɔn pal. I don't think so. Bɛ dhil more than gua̱a̱r kɔn pal than wä. Kä min ŋɔŋ yɛ kä nɔŋ wä mi cɔl i̱ gua̱a̱r dan. Mi bi gaat kɔn but ŋa̱r thin mɛ ni gua̱a̱r. A bi a gaat mi kɔn ni yɔ ca wä. A jɛn ni go̱o̱r ni yɛn ɔ rɛy tɛwɛr. Cä ŋɔak lo̱ŋ ko̱dɛ na cuc kɛ nyin ɛn wä kɛn ba na jiök ɛ ci thak thok kua jiɛn wä ŋu. Kɔn ni tekɛ yum. Go̱o̱r wä gua̱a̱m wä thi̱n. Ci kɛn go̱o̱r wä tëë mi ban kɛ kɔn, but ban wä yɛ ban yɛ. It's time wä bi na ku rɛc real talk. Wä thɛn amä dɔ̱ŋ mi lɛ na rɔ ban thi̱n na. Ani cuɔ̱ŋ na rɔ. Banɛ ruac. We will talk. Ti ca lat ni wun banɛ kɛ lat this time. Okay? Huh? Jɛn kuɔr yio̱n ni jɛn. Jɛn a wa nyuɔth yɛ thun. Agreement ni ci sign kɔnɛ path ɔ luaak ɛmɛ. Ci nɛ dol kɔnɛ ti cia jakä pa wä duɔl kɛ. Ɛn ɣöö banɛ pal tok kɛ 8 ruŋ waŋ, amäni 4 kɛ thiaŋ. But ŋäc kɔn ɛ pal an a kɔn a tok kɛ 9:30. But mi tɛɛr ram mi ci ben kɛ nhiam kä di kɛn i̱ ko̱ bɛ ŋɔak bä rialikä. Dee a cop kɛ 8 wanɔ. Mi tɛɛr ram mi go̱o̱r ben kɛ nhiam ci ji̱ yio̱o̱ni. Ko̱ tëë ti bɛ ben a rɛy kä ko̱ ba kɔn moc kɛ muk tɛm mi bi kɔn nyin kɔn diaal a läth rɛy dɛ amäni safe dee kɔn yio̱o̱k kɔn tok thi̱n banɛ la rɛy. Computer mi dee kɔn nyin kɔn gɔ̱r rɛy banɛ la rɛy. Ram mi dee ben ni kɛ 8 kɛ rum waŋ ko̱ bɛ ŋuak ben jam bikɛ wä gua̱n nhikiɛn. Te kɔn kɛ ki̱i̱ mi ba rɔm bɛ ji̱ yio̱o̱ni ki̱i̱ kɛn. A luak lɛ mi di. At least 8 or 8:30 in the morning. And then palan banɛ wä ni wä thilɛ mi bäl 11 o'clock in terms of Sabbath school. Ko̱ ŋäc kɔn ɛ di kɛ wä banɛ mal thuɔ̱k. A jɛn the better for us kɛ te kɔn kɛ te kɔ kɛn dee kɔn la after worship. Ciɛ ta bɛ kɔn kɛ ba math kɛ mu. Kä ca kɔn jiɔ at by 4 p.m. Ya jiɛn ca thɔ. Kä ji̱n mi ku li̱i̱s ni gua̱a̱r a dee diɛn. Ciɛ go̱r bɛ te bɛ lar kɛ kui̱ duuk kä mi ci kɔn mat ni dee mu ciɛ lɛ hotel. Ciɛ go̱r mi ciɛ lɛ. Na mɔ jɛn dee stress along. Ɛn ɣöö tiɛt ɛ time. Kä ɣän ɛ jɛ wä gaat kɔn cikɛ bä ran around bath ti kɛn kɔn ɛ la̱r bath i̱ bi do̱o̱th ɛ. Ɛn ram mi ca kam wä bä gaat kui̱c, please make sure wä gaat kɔn cikɛ wä gua̱a̱m ɛ tëë mi dee wä to̱l thi̱n ɛ kɛn. Even though te kɔn kɛ insurance, we don't want to break anything here. Mi dee guic ɛ negligent. Ci kɔn ɛ go̱r nɔmɔ dee guɔ. Ɛ mi dee nyɔk ɛ ret daa duɔl ɛ ca lar ɛ lɛ mi naan kɛ juɔk i̱ bëë. Ɛ duɔl kɛ kui̱ auditing. Mëë ci kɔn dee kɔn thuk dhɔr, gua̱n Jordan, but kɛn kɔn bä lɔŋ a thok. So, board of elders, kɛl ji̱ finance, bikɛ ben jek kɛ dämandan kɛ nyimandan te go̱o̱r kɔn dee kɛn ben jek kɔn kɛ kui̱ auditing i̱ ca. Ɛ jɛn ɛ banɛ bä lɛl kɛ juɔk i̱ bëë. Finally, nyin kɔn diaal ɛ banɛ la̱t kɛ ruɔ̱n kɛɛliw. Gɔ̱a̱r ni kä kɛn diaal biakä ka̱m kä juɔk mɛ. Bäkɛ put it together. Bäkɛ kul dɔ̱ŋ pastor luaak mɛ. Bä kɛn ŋa̱c ɣöö kɛn ni̱n ti kɛn ni̱n kɔn ti ci kɔn a designate ɣöö bi kɛn kɔn lo̱k ɣöö banɛ dhil te luaak longer than time mi ca agree. So please, any department mi tekɛ do̱r ba la kɛ juɔk mɛ ɛ dee run mɛ kɛ leo wä ni kä pay wä rɛw. Kamɛ ɛ dee this week. Bäkɛ wä rɛl bä submit kɛɛl kɛ diaal banɛ cu ŋa̱c ɣöö youth conference day mɛnɛ. Bɛ la cäŋ da̱a̱n. Women this week day, mɛn. Bɛ la cäŋ da̱a̱n. Whatever day, let God reveal, let me know this week. Yeah. Gɔaa, min tin wec ɛ ɣöö ca sign I keep this one. Ca sign post ca lɔ thok luaakdan wanɛ mɛ, ɛn ɣöö thilɛ kɛn di kiɛ pi̱w, kiɛ mi math mi ben rɛy luaak wanɛ. Mi cäŋ go̱o̱r ka dee yɔ gua̱a̱th ka dee ka̱m around ko sign post ni mani respect. Nyɔk, walɛ program youth. Yɔ dɔ̱ŋ bi palan dɔ̱ŋ cɛ bi yel ta̱a̱ nɔ wɛn ko bi youth mi dee program mi ba lɛ kɛ. Nɔ gua̱a̱th kɔn mɛ, kä bɛ te uniform bɔti ba wiɛr kɛ yɔ gua̱a̱th kɛ bɛ. Mɔ jɛ lɔ lɛ dɔ̱ŋ dee kɔn mɛ kɔn ba mɛ. Finally, bä nyuɔ̱n ja̱a̱l kɔn. Bä dee kɔn ran ni ja̱a̱l ni ca fan kɛ kɔn wä bä rɛ jɛ nyat, bä yɛ la ma, mɛ kɔn ran nɛ. Na ran bɛ yɛ kɔn, ni bi yur kɔn ran ma. Kɛ ran dɛ, ja̱a̱l.